इते इद नाटे प्रोग्राम दोस्तोरु, दोस्सिकुनु इचोर सादरी प्रोग्राम इरतोर, ओनगिरे कोटि कोटि जय सेवा। बारितके इद धर्मतुन महकवाल कंपलसरी अवसरम मंता। नेड जाति मावा इचोर खराब आता, मरट बचरोय कागुत करिताट, बचरोय माकुन वाहुक मंता, बचरोय मावा इतिहास मंता। नेड भारत देशनगा मरट राजलीर मताट, अनि नेडु बतल आता मावा, इतल परिस्थिति बारी वाता, नेडु बत्तदगा तुट्टी आतटु। इनवले इदु मा जंगो लिंगोना एजेंडा। बारितके 2001 नगा रामराव साहब, कोटनाक भीमराव साहब, हीन मीरे मासी, समदीर मा भारत देशनूर राजलीर, मोक्षलीर, देवरूर, पाटललीर, समदीरे मीरे मासी मीटिंग कीतेरु। नेड ममटु मिनिस्टर कीतोम, बचले मा जातितुन हेल्प कीतोम। कुहिन कताड़सी सीतोम, ITDA तल इंजन सीतोम, कोंदा जोड़ी सीतोम, ट्रैक्टर सीतोम, ऑटो सीतोम, जीप सीतोम। मा जाति बारी डेवलप आसर सिले? उन्दी रंड साल किरसिकुनु अवेन वम्सी बर्बाद आंतेर बती। नेड बारी मा जातितुनु बरका सिले इंजकुनु भगवंतराव पाटलानगा वातेर। मोदल फर्स्ट शुरुआत भगवंतराव पटेल आंदुर। मीटिंग आयवक मोदले दीक्षा वाड़सी 3 सालक निहतोर वोरु। ते वेरु जंगुबाईना दीक्षा वाड़तोर, वेन सोंजी पूस कियना इंजरु भगवंतराव पाटलानगा वातिके। आ टाइम नगा पूरा देशनूर राजलीर मोक्षलीरकुन मीरिकेसी बारी मा जातितुन बरका सिल्ले, इचोर डगुर जाति नेड बारी इचोर बर्बाद आता, इचोर बारी परेशान तगरदी इंजर पूस कीतेके, सेलेबती मावा सर्री मत्त दूसरा, इंक मा ताकवाल आसेर मंत दूसरा, इंजकुन अगा चर्चा कीतेर। असकेडल इद मावा जंगो लिंगो इनवल दीक्षा सुराता। ते आंटी ताल ते नेडवेरी दीपावली आता बराबर ममट नाहकनगा मावुर जातितोरु वेल्ले पेजारता इंजकुनु, ममट नार नाटे सोंजकुनु, समदिरकुने चेतु कीसेर मंतमु। अदेन लासी, नेड जंगो लिंगो बोर आंदिर? नेड हर एक धर्मतुन गुरुर मत्तेर। नेड तुड़कुरकुन हसेन हुसेन गुरु, मा जातितुन पांडे कोपर लिंगु गुरु, अनि हाने लमड़कुन सेवलाल गुरु, क्रिश्चियनसुन येसु क्रिस्तु गुरु। ते हीन बद जातितुन अद धर्म मंता, जातितुन धर्म मंता, धर्मतुन गुरुर मंतेर। ते मा गोंडी धर्म गुरु माक बतल वेहची मत्तोर, ते वोना सरदग मरट असल मंतड़ वेहता देन गति सिल्वे, इनवाल विचार कीतेरु, अनि सेलेबती मरटु वेल्लेने इता चर्चा ताको सोंजी, वेल्ले रांग रूट ना सोंजीने मा जाति वेल्ले पेजरता इंजिकुन, इदु दीक्षा टेंडतेरु। सेलेबती मरटु समदिरे उरा उरा पेन्ना दीक्षा टेंडसेर मंतेर। ते मरटगिरे मावा पेन्ना दीक्षा टेंडना। नेड बद पेन्ना दीक्षा टेंडकाट? तोलेगिरे यादी तारसी मतल असके पांडी कोपर लिंगु, अगिन धूड़ रायताड़ जंगु। वीरे यादी ताल टेंडतेर काबट्टी ये समदी 12 खड़ा कोया पेनकुन कटांता, समदी सगनगा कटांता गे पेन काबट्टी, मरट इदना दीक्षा टेंडसी, मरट के मा पेनदुन परो, मा चोकटना सरी तोहान इनवाल विचार अगा आता। ते दीक्षाता कलर बद मंदना इतेके, मरटु सूर्यवंशी राजगोंड आंदड़ काबट्टी, पोड़द पेसनेके बद कलर मनंता, अद कलर इरना, अनि कारवा बेहेकी समदी पेरसा पेनकनगा रगल मनंता, अदेलासी मरट रगल इरना इंजिकुनु अद नेटी पास कीतेर। ते नेंड इदु मा दीक्षा पूना वातप करेमांता, बती इद पूना आयो। इदु प्रचार कियान लासी पूना आदु, संत पड़नाई नेकी आंदु। इदु दीक्षा इनवाल पड़नाई नेकी आंदु। तोल्ले वेडिलकु बोना येर उनवकने, पूस महीना चप्पुल केरवकने, इगटल आदिलाबाद कापुस कोतेगिरे, बोनाई तिनवकने, तम्व तम्व अडसी गाड तिंजर सोंजी, पवित्रंग सोंजी वांदीर। ते अदु उचुर उचुर बस्टाता, बगैतेक अगा तिंजर मंतटु, बगैतेक अगा इद कीसर मंतड़ काबट्टी, नेंड बस्टाता जातिते, ते मरट बहान परचार कियाना, परचार कियाना इतके, उन्दी बताल तेर महागा पहजे की इंजिकुने, इद जंगो लिंगो दीक्षा पेड़वाला आते जरी संदर्भम नग वेहचर। बारी इतके, मावा जाति नेंड सरपंच कीते गिर 5 साल के, नेंड MPTC कीते गिर 5 साल के, नेंड मास्तराल मते गिरे, मोर अगन मंतोर, नेंडु मास्तरनोर कांडी बगे यवना, नेंडु डगु डगु फर्टिलाइजर दुकान मंदना, नेंडु कंपनी मंदना, नेंडु ऊरगा लारी मंदना, बती बगा मंदते, ऊर पुरता पिसनेका आयो। नेंडु मास्तरालिते बगा यवना, बारी बरकत सिले, बगा तेलताट। नेंडु तुड़काल वरोरे काम किंतोर, बती तनवा कुटुंबतुन पोस किंतोर, वर बायन काम बारी, पेंडोर वर केइने। अच्चोर ऊर धर्मतुन कापाड़सेर वातेर, अनि मावूर धर्मतुन कापाड़वा सोंजने मा परिस्थिति इतल वाता। सिलते समदी जातिन वड़की, नेंडु कोयतुर इते समदिर गडाल डगुर गोंड राजालिर आंदिर, ये समदिर इंतेर मरट। बति नेंड बारी इतल परिस्थिति वाता इतेके, गोंडी धर्मता नेकिने दूसरा मत्ता, अनि मरा मावा ताकवल दूसरा वाता। नेंड कटोड़ालिरकी तप्प आयो, ऊरकुन टावा सिलवा, नेंड हीने मंदर इंजेर ऊर ताकसेर मंतेर, ऊर मत्ता काड़किने, नेंड जंगो लिंगो इतेके मावड़ चुडुक मनेके, बोनगा इते जंगो बाई मत्ता, अद ऊरय पेन समजे मांदुम। बति 12 खड़ा कोया पेनकना जंगो बाई इनवल माके टावा सिलवता। नेंड ऊर महलतगा कापाड़सेर वातेर। अदेन लासी नेंड माकुनु इंके ऊरे मावा समदिरंगा 12 खड़ा कोया पेनकना जंगो अनि लिंगो पेनक आंदुम। इंजेर माकुनु इंके ऊर हिंदल इदु करे माता। अदेन लासी मरटु पापम ऊरा तप्पु सिले, मरट ऊरकुन गिर इनवल गलत, मरट बतल इतेके उंदी नेकी नेमने सरदगा ऊर माक इनवल, मरट ऊरकुन इनवा, ऊर गिर माक इनवा, इदु मरटो इनु ऊरो ताकवल सरी ऊर ताकना, मावूर जंगुर ताकवल, मावूर ताकना। इद बारी इतेके नेंड लमड़ सेवालाल दीक्षा निन्नांटे टेड़तेर, ऊर लमड़ ऊरकुन सिस्टम कियु। नेंड दीक्षा ईतल वाड़तेर, आतल वाड़तेर, ईतल कलर, आतल कलर, एन मागा तर प्रूफ मंता। मरट सूर्यवंशी राजगोंड आंदट काबट्टी, नेंड सूर्यन वेसना मावा कलर मंता। लमड़कनगा बता कलर मंता? ऊरगा ते प्रूफ गिर सिले। ऊरकुन बोरे सस्टेन किंतरे। आन केवा दया कीसी। ऊर गिरे बता इनवा, बारी इतेके ईतल सरी पुट्टो। नेंडो मर मम्मटो बस्के ते दीक्षा टेड़तोम, अस्केडले वेडिंगनगा गिरे जय जंगो, जय लिंगो, जय पेरसापेन इंजेर वेडिंगनगा लिही किंतेर। सिलते तोल्ले तिरुपतिना फोटो, सिलते रामना फोटो, गोराते फोटो दोसंदिर। बच्चोर वेले भूल आता। ते नेंड मोड़ दीक्षा टेड़ताताल नेंड वेडिंगनगा गिर वाता इतेके बच्चोर डगुर काम आसेर मंता। अदो मरटो समदिर विचार कियाना इंजेर नना ये संसार मन विचार। बारी इतेके धर्मता विचार वेहाना इतेके गुल डगुर मंता। नेंड आउस पुनाक माक मंता। दूसरों सिले। अद खानदानीतुर आंदट काबट्टी माक मंता। अद खानदानीतुर आंदट काबट्टी माक मंता। नेंड झंडातगा सूड़ाट, नेलेंज पोड़द। नेंड गुंडातगा सूड़ाट, नेलेंज पोड़द। ते नेंडो भीमड़गा सूड़ाट, नेलेंज पोड़द। बग्गा सूड़ते गिरे, मागा नेलेंज पोड़दु। मर नेलेंज अनि पोड़दनाय खानदानीतुर आंदट, ते अवेनाय पूजा कीवलिर आंदट। नेंड प्राकृतितुनो मावूर बच्चोर मेदावुल मंजि मंदनिर। तोल्लेतुर, मावूर पांडी कुपार लिंगो गुरु, बच्चोर महान नेता मंजि मंदनूर। इच्चोर डगुर धर्म माकुन तोहची सीतोर, यादीतल टेंडसी। बच्चोर चोकोट, नेंडो पिर वांता इतेके मर भूमिता पूजा कीवलिर। नेंडो विजा वाटवल इंजेर। नेंड केड़ाते तांतट इतेके केड़ा राजुलकना पूजा कीवलिर। केड़ाता राजन पूजा। बच्चोर मा सिस्टम मंता धर्मता। बति बच्चोर खराब आसे मंता इतेके नेंड मरटो सीवल धर्म आन बति तलकवल धर्म आयो। आतल धर्म, ई धर्मतां गोष्टी वेहारे इतेके गुल वेले टाइम पाहजे, बारी इतेके मा जंगुरकुनु ओड सोते तिन्नेन कट्टो। अदेन लासी इदो वेलेटिर वड़कवलिर मंतेर, वेहना इतेके वेलेन मंता तेना चरित्र, बति टाइम सिलवा, दीक्षाना मूवमेंटनगा, मीटिंग इरवल मावूर संतोष पुलिस साहब गिरे, ईता मीटिंग बस्के जरगना इतेके मावंग दीपावली आतेके, कार्तिक महीना जरगतेके पोड़द सोनल गिरे वेहांतेर मजा अवेना चरित्र। समदिर वेहतेके मावा लागा अंता, इंके जंगो लिंगुरे ई धर्म कापाड़सेर मंतेर, इंके मावा सप्पा धर्म बूड़ी कीसेर मंतेर। नेंड सूड़ाट, महाराष्ट्र सोतेके, इंके हुंडा तलकसेर मंतेर, हुंडा सीवल मावा धर्मय आयो। उंदुंदी, उंदुंदी समदी वासेर मंता, इदेन कंपल्सरी मरट कापाड़वल अवसरम मंता। नेंडु मावर सीएम साहब, कोत्ता सीएम मरट पेकिनंगी मरमिंग तुंगवट, आतल परिस्थिति वाता, अदेन साटी मरट वेल्ले डगुर पाप कीतट। नेंड लमड़क एसटीदगा वातेर, अद गिर उंदी पापे आंदु, पेंदा मार आंदु, इदेन दया कीसी मरट बच्चोरे लोलिंग कीतेक गिरे, इव काम आयों। कंपल्सरी वर्त मंदना, बारी इतेके दोपर योगनगा, सत्य योगनगा, अस्के मावूर समदिर वर्तने मंदिर, उंदी नेकिते मंदिर, नेमने मंदिर, अस्केने इव सप्पा मावां इत्तंग गोष्टिंग गिर सक्सेस आंदुंग। अदेन लासी नेंड उंदी मम्मटु चुडोर से नेमने कसितोम, इदेनु समदिरे मदत कीकिटु, अनि समदिर मिरटु वेडिल मानलर माकु जंगुरकुन समदिर आशीर्वाद सीकिट इंजेर नना, इदु समाप्त, इदु ना अप्पु ना समाप्ति। बिकु जय जंगो, जय लिंगो वेस्टर।